ମୋର୍ ତ ହଉଛେ କାବୁଲି ଚନା ଫେଭରେଟ୍। ଚନା ମସଲା କଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଯେ କମେଣ୍ଟ କରିକି ନିଶ୍ଚୟ କହେବେ। ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ଭଲରେ ଥିବେ। ତ ବେଲାକେ ନା ମୁଇଁ ବତୁରେଇଥିଲି ଚନା, କାବୁଲି ଚନା। ତ ରାତିଟା ସିଝେଇ ଦଉଛେଁ କୁକର୍ରେ, ଆଲୁ ଦୁଇଟା ଦେଇକରି ଚନା ମସଲା କର୍ମା। ଆଉ ରେସିପିଟା ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ସେୟାର କରୁଛେଁ କେନ୍ତା କରି ରାନ୍ଧ୍ସି ଯେ, ତ ଆପଣମାନେ ବି ଘାଏ ଟ୍ରାଏ କରିଦେବେ ମୋର୍ ଲେଖେନ୍ ରାନ୍ଧବାର୍ଟା। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଲୁ କାଟିଦେଲି ଆଉ କୁକର୍ରେ ଦେଇଦେଲି। ଇଟାକେ ଆନି ଦୁଇଟାନୁ ତିନିଟା ସିଟି ହେଇଦେମା, ଭଲ୍ କରି ସିଝିଲେ ଯାଇକି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଚନା ମସଲାଟା। ସାଇଡ଼୍ ଆଡ଼େ ମୁଇଁ ଗୁରସ୍ ବସେଇଥିଲି। ତାପରେ କୁକୁଡ଼ୋ ମୁଇଁ କାଟ୍ମି। ବହୁତ୍ ଦିନ୍ ହେଲାନ କୁକୁଡ଼ୋଟା କେଜିଟେ ନେଇଥିଲେ ବାପା, ତ ସରବା କେଁ କହ ତ, ହେଥିର୍ଲାଗି ବାଛି ବାଛି କରି ନା ଆନି କୁକୁଡ଼ୋ ଚିପ୍ସ କରିଦେମି। ଆଉ ଯେନ୍ ପାଚଲା ପାଚଲା ଅଛେ ନା ଫିକିଦେମି, ଯେନ୍ଟା ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଅଛେ, ଫ୍ରେଶ୍ ଅଛେ, ସେଟାକେ ଖାଲି କାଟ୍ମି। ସେଟା କାଟି କୁଟା ଦେମି ଚନା ସିଝବାର୍ ତକ୍। କାଟି ସାରଲା ପରେ ଇଟାକେ ଆନି ଭଲ୍ କରି ମୁଇଁ ଧୁଇଦେମି। ଆଉ ରୁଟି ବି କର୍ମି, ଭାତ୍ ବି କର୍ମି, ଚନା ମସଲା କର୍ମି, କୁକୁଡ଼ୋ ଚିପ୍ସ କର୍ମି। ବାପା ଆଉ ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ କରି ଖାଏବେ ରୁଟି ଆଉ ଚନା ମସଲା ଆଉ ଚିପ୍ସ କରି। ମୁଇଁ, ମା ଆଉ ନିନି କରି ଖାଏମୁ ଭାତ୍। ଭାତ୍, ଚନା ମସଲା, ଚିପ୍ସ କରି ଖାଏମୁ। ରାତି ବେଲି ଭାବସିଁ ଭାତ୍ ନାଇଁ ଖାଏଁ ବୋଲିକରି ଯେ କାଁ କରବ କହ, କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ନାଇଁ ହେବାର୍। ଆଉ ଇ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ନାଇଁ ହେବାର୍ ଚକ୍କର୍ ଲାଗି ପେଟ୍ ଅଣ୍ଟା ସବୁ ବାହାରି ବସୁଛେ। ସବୁବେଲେ ଭାବସିଁ ନାଇଁ ରେ ବା ରାତି ନାଇଁ ଖାଏଁ ବୋଲି ଯେ କାଁ କରବ, ଭାତ୍ ଯୁଡ଼େ ନାଇଁ ଖାଏଲେ ମନ୍ଟା ଠୁକ୍ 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 କରୁଥିବା, ଖାଇଦେବ ଯେ ଇଆଡ଼େ ପେଟ୍ ବାହାରି ଯାଉଛେ, କାଁ କରବ କହ। ତ ଚାଲ ରାନ୍ଧମା, ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ରେସିପି ସେୟାର କର୍ମି। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି କି ନି ଚନା ମସଲା, କମେଣ୍ଟ କରବେ। ଗୁଟେ ଟାଇମ୍ ଥିଲା ଯେନ୍ଟା ମୋର୍ ଜୀବନ୍ ଥିଲା ଚନା ମସଲାଟା। ଥିଲା କାଣା, ଅଛେ, ଇହାଛିନି ବି ଅଛେ, ଇହାଛିନି ବି ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଚନା ମସଲାଟା। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ନୁନ୍, ହଲ୍ଦି, ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ସବୁ ଦେଇକରି, ଅଦା, ଲେସୁନ୍, ଜିରାର ପେଷ୍ଟ ଟିକେ ବି ଦେଇ ଦେଇଛେଁ କୁକୁଡ଼ୋରେ, ଆଉ ଢାପି ଦେମି। ମୁଇଁ ପଛେ ବନାମି ଇଟା, ହେଥିରେ ଇଟା ମୁଇଁ ସେୟାର ନାଇଁ କରିନ, ଖାଲି ଚନା ମସଲାର ରେସିପି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଇଛେଁ ଭିଡ଼ିଓରେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ତେଲ୍ ଗରମ ହେଲା ପରେ ଦୁଇ ଚାରିଟା ମୁଇଁ ଜିରା ପକେଇଦେଲି। ଜିରାଟା ଫୁଟ୍ ଫାଟ୍ କଲା, ତାପରେ ଏଟା ମୁଇଁ ପିଆଜ୍ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ପିଆଜ୍ ପୁରା ତିନ୍ ଚାରିଟା ମୁଇଁ କାଟିଥିଲି। ପିଆଜ୍ ଟିକେ ଲଗାବ ନି, ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଚନା ମସଲା। ତ ଚାଲ ଦେଖମା ଚନା ସିଝିଛେ କି ନି ଯେ। ଦେଖଲି ଯେ ନି, ଟିକେ ବାଗି ମଞ୍ଜି ବାଗି ରହିଯାଉଥିଲା ମଝିରେ, ତ ମଜା ନାଇଁ ଆସେ ବଏଲି। ଏଟାକେ ଆଉ ଦୁଇ ତିନିଟା ସିଟି ଦେସି, ଯେନ୍ତା ମୁଇଁ ଚନାକେ ଛିଦେମି କି ବିଲି ଯାଉ। ବିଲି ଗଲେ ଯାଇକି ଚନା ମସଲାର ଟେଷ୍ଟଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତାପରେ ଦେଖ, ପିଆଜଟା ବେଶୀ ଲାଲ୍ ନାଇଁ, ଆପଣମାନେ ବି ବେଶୀ ଲାଲ୍ ନାଇଁ କରବେ, ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଇଆଡ଼୍ ସିଆଡ଼୍ କରିଦେବେ ତେଲ୍ରେ। ତାପରେ ଆପଣମାନେ ଅଦା, ଲେସୁନ୍, ଜିରାର ପେଷ୍ଟ ଟିକେ ପକେଇଦେବେ। ବେଶୀ ଲାଲ୍ କରିଦେବେ ନା ତ ମଜା ନାଇଁ ଆସେ ଚନା ମସଲା। ତ ଆପଣମାନେ ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ବାଗିର୍ ହଇଦେବେ ତେଲ୍ରେ। ତାପରେ ମସଲା ପକେଇଦେଲି, ତାପରେ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ଦେଇଦେଲି, ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ଦେଇଦେଲି, କଲର୍ ଗୁଣ୍ଡ ଆଉ ହଲ୍ଦି କରି ଦେଇଦେଲି। ଏଟା ଭଲ୍ କରି ଆନି ମସଲାକେ ଭାଜ୍ମା। ମସଲାଟା ଭଲ୍ କରି ଭାଜି ହେଇ ସାରିଲା ପରେ ଟମାଟର୍ ଗୁଟେ କାଟିଥିଲି, ବଡ଼ଟା ଗୁଟେ କାଟିଥିଲି, ହେଟା ଦେଇଦେମା ଆଉ ଟିକେ ଢାପି ଦେମା, ନା ଭଲ୍ କରି ସିଝି ପାର୍ବା ଆମର୍ ଟମାଟର୍ଟା। ତାପରେ ଢକନ୍କେ ଅଲଗେଇ ଦେମା ଆଉ ମସଲାକେ ଭଲ୍ କରି ଆନି ଭାଜ୍ମା ପୁରା ମସ୍ତ କରି। ଓ ଆପଣମାନେ କହେବେ ତ କମେଣ୍ଟ କରିକିରି, ଜିରା ଗୁଣ୍ଡ ଲଗାସ, ଧନିଆ ଗୁଣ୍ଡ କରସ କି ଏନ୍ତା ଅଦା ଲେସୁନ୍ ସାଙ୍ଗେ ଜିରାକେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରସ ଯେ, କମେଣ୍ଟ କରି କହବ। ମୁଇଁ ତ କେବେ ବି ଗୁଣ୍ଡ ନାଇଁ ଲଗାଏ। ମତେ ଲାଗ୍ସି କି ବା କେତେ ଗୁଣ୍ଡ ଦେମି ଯେ ହେବା ଗା ଜିରାଟା, କେତେ ଧନିଆ ଦେମି, ଏନ୍ତା ଟାଇପ୍ର ମତେ ଲାଗିଯାଏସି। ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ସିଧା ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରସି। ଆଉ ଧନିଆ ବି ଏତେ ବ୍ୟବହାର୍ ନାଇଁ କରୁ ଆମେ। ଜିରା, ଲେସୁନ୍, ଅଦା, ଇ ତିନିଟା ଆମର୍ ମେନ୍ ଏ। ତାପରେ ଚନାକେ ଦେଖଲି ଯେ ନି ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ ସିଝିଥିଲା। ତ ମସଲା କଷା ବି ହେଇଥିଲା ନ, ଚନା ଆଲୁକେ ପକେଇଦେଲି। ପାନି ପୁନା ମୁଇଁ ନାଇଁ ଦିଏ ଏଟା। କାବୁଲି ଚନା ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ସିଝାସି ନା, ହେଥିରେ ପାନି ନାଇଁ ଦିଏ। ଲେକିନ୍ ମଟର୍ ଚନା ମୁଇଁ ସିଝାଲେ ପୁରା ପାଏନ୍ ସହିତ ସବୁକେ ରୁକି ଦେସି। କାଏଁଯେ କି ଚନା ଯେନ୍ ମଟର୍ ନାଇଁ ଥିସି କେଁ, ମଟର୍ ଚନାରେ ଝୋଲ୍ କରବାର୍ ଥିସି, ଆଉ ଆମକୁ କାବୁଲି ଚନାକେ ଝୋଲ୍ କରବାର୍ ଥୋଡ଼ି ଥିସି କେଁ, ଟିକେ ବହଲା କରବାର୍ ଥିସି, ମସ୍ତ ମସଲାଦାର, ଯେନ୍ଟା କି ରୁଟି ସାଙ୍ଗେ, ପୁଡ଼ି ସାଙ୍ଗେ, ଭାତ୍ ସାଙ୍ଗେ, ଯେନ୍ଥି ଆପଣମାନେ ଖାଇପାରବେ, ହେତି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ତ କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆଁ ଦିଶୁଛେ ଦେଖ ତ, ଏ କି ନି କହ? ତ ଆଉ କାଣା ଦେଖିଲେ, ଭିଡ଼ିଓକେ ଲାଇକ୍ ଟିକେ କରିଦିଅ। ଆଉ ରହୁଛେଁ ସେ, ଟାଟା।